Ahoi, amuzho keoniorübo. Khihni isa Fakim Baptist borübo. Hanangde Pungro town ching house rent thsakhama zoa de ching washroombo thsüyukpü thsungkheaknü isa hade anikhide takla de she. Tankihrübo buyo buyo bike zoba ade. Hankambah arübah ade rhimo de mungla de. Ani dak kinü. Hide. Ni zürubo ki jang yusho. Mujebo she he ade taksa kama ba ala. Ani dak kinü mujebo pura taksa kama ba ala he. Ade alam jo. Alam lam kinü. Jumonü. Sa thsungkheak tamkhüntamnü rungkheak. Hey. Hey, hade rhimo jo he. Berübo shade rhimo jo. Borübo she he. Kisa kama he. Hey, ashe isa yinkingrü. Isa caretaker. Yinsi kingrü de. Hade he. Mujebo pura taksa kama ba ki isa. Ani dak ki arüm de hade. Rhimo jo. Bu yam yam lakam la de hade. Isa borüyam chingnü. Hade house rent chingnü hade. Ro khe. Rhimo tsü de hade binla rhimo rübo she he. Roja de rhimo jo. Sho isa haju. Isa yo tanki. Haju toilet yo tanki hade zünjo de. Hade zünjo he tanki. Mizirbo anikhide takde. Mujebo lori lo gulüp diki taksa kama ba de ala kiching. Hade rojak. Hade rhimo jo de. So, harübo thsungkheaknü tamkhüntamnü rungja ye cho, borübo he. Thrünpuhnü muzhode, rhangdung tsüde la la sho. Thrünpuhnü müngühjisho ha ching she isa. Thiyam, khülang thsüyuklo ba nangde lümde la cho de isa borübo. House rent. Sobo thsungkheaknü hade la de. Tamkhüntamnü chingnü isa bonü. Lümkhitjihake. Achu isa. Toilet, sho bathroom. Ade, attach. Sakam pale la. Sho achu tanki shiki. Deto de anangde. Zuna zula. Achu. Kama shang. Ayu su bukla ki deto takde zuna zula. Sayo, chuka, chuka. Chuka manya. Chuka manya. Washroom. Sayo. Room ju hanangde la. Ha ching downstairs ching khiungshak mahsam. Tüsho upstairs ching khiungshak mahne la hanangde la de. Hey, ha she isa borü ya de. Isa borü ya. Hade buyo, buyo. Tanki rübo la, la hanangde. Buyo, buyo, bike zo khamba de. Mungla de. Haju room upstairs yo. Khiungshak mahne hanangde la de. Ha ching dukan thsürübo she. Abin busa la sho ha ching binshihbah de. Hanangde house rent. Sakam pale la de. De nüsa la la ki. Tha mükheahshihcho. Cho. Makshe.